Lo he vele. Tsü kushe kemere sü no ushupha no rüzü zolo lü küzü hio Reka Mero Khezha-Kuzha Tephe Sports Association. U tütha tütse olo shiri Khezha-Kuzha Tephe Sports Association lo keve thuro süsü no voa. Pukre thoyo Vekutho Soho. Kuse tümüzano shipha lü küzü hio. Pu tütha tütse o shiri. Pu shiri Phek Area Wrestling Association lo keve thuro süsü no vo rüzüva. Hisa lo rüzü südo küva. Hülü diva deo sitchuku. Mu pukre thoyo nezo sa nekha Chuzuba Range. Neni pu shiri ne do di diva no no message yo. Acha lu menmo kebe Reka Mero. Bu acha tinzo Khezha Area lo keve let's ne wo ezüsübe. Hetu thige tümeza no shipha küva Vekutho Soho Phek Area ve va de. Thecho thige bayo zasi ka kese. Katü kena yo shiri Vekutho Soho Phek Area ve va de ve le.